Baq, poeqlawr tser tiq da lawr tser zir nae yuf kar ler-euq dawq, uqnan, arnyaf nae, uqnan-euq garkawv maqngeur-a. Arhu baq, mqbae mirbae, mqdaef mirdaef daef ngae-euq dawq. Teu, mqdaef mirdaef daef-aer nae mqbae mirbae bae ngae aqjeq mirnae mawr, tov lof jav-euq nga. Jadae sheuq ghof lar ghof lanr dzanr ngae, jadae mirbir ghof lar ghof ghof jeq ngae nae-euq, jadae lanr dzoeq ngae nae arhu baq nae tawr-aer, tiq ghaq sar tiq ghaq zmq kar zaf-awr, tiq ghaq sar tiq ghaq tawr tof tsaf yaf-euq nga. Nymq-mr ngar ja-eu ardanq bae-eu heu-aq, aqcawq, smrmuiq aqma, smrmuiq aqda shir mir-awr, jeqgaw lawqsaer-eu aernar, tsawrhaq shir nae-aq, janrdui dui-eu mae lawr, poeqdui dui-eu mae. Khoerngae mirkhanqzaq uiqmir bae aqghoe ghoe dawq hawq ngeur nmr. Aqghoe ghoe dawq hawq ngeur laer mawr, mqdaef mirdaef hawq ngeur laer ghae nmr. Aqyawf, mqjanr-aq gharjanr bi uqmawq, mirjanr-aq gharjanr hawr lafghoe, mirmaf maqjav mirlaf sawv sawv le le laer, mirmaf maqjav mirlaf lafghaq daq le le laer, lof-aer-euq ngaq jeq. Mqmaq maqjav mirlaf sawv sawv, mirmaf maqjav mirlaf ghaq ghaq-aq, mqmaq maqjav mirmaf maqjav siq khoer, nanlawq tser nyiq aqnan soq-aer jav-eu nga laer, tsawrshir mawrma galar nae jeqgaw lawqsaer mir bae aqghoe ghoe-ir. Mqmaq maqjav laf sawv sawv, mirmaf maqjav laf ghaq ghaq le mawr. Mqmaq har-eu tiqnan laer narhaq nar, mqmaq lanqnan laer aer-euq, mirmaf har-eu tiqnan, mirmaf shaer-eu tiqnan, awq laer, mqmaq lanqnan daef-aer laqdi lanqgor, mirmaf shaer nan daef-aer caer tiq khoer-euq ya-a. Mqmaq maqjav mirmaf maqjav tiq khoer, nanlawq tser nyiq aqnan soq-aer jav laf-a. Aer, ghoe, nanlawq tser nyiq aqnan soq-aer jav-a laer, mqmaq lanqnan de, mirmaf shaer nan-a laer. Arnar, mqmaq maqjav nar, laqghaq tiq daq jav-a. Mirmaf maqjav nar, pyaqghaq tiq daq jav-a. Mqmaq maqjav-aq, laqghaq tiq daq. Mirmaf maqjav-aq, pyaqghaq tiq nawq jav-euq mae. Pyaqghaq tiq nawq jav mirlaf sawv sawv le le. Laqghaq tiq daq jav mirlaf sawv sawv le le. Uqdzanr janr bi-aq, mirdzanr janr hawr-eu lafbuq tov-aer-euq ngaq jeq. Mqmaq maqjav-aq, laqghaq tiq daq jav. Mirmaf maqjav-aq, pyaqghaq tiq nawq jav mawr. Mqmaq huiq-aer taev la, mirmaf huiq-aer taev la laer. Mqmaq huiq-aer taev, mirmaf huiq-aer taev nar-aq, mqtaev nawr-aq, lobur smr siq khavcir jov ghae paq-awr taev ma laer taev-euq ngaq jeq. Aqyuif aqnyir-awr, poeqlawr tser tiq da tser yuf kar le-euq dawr, ngar siqnya ngaq dawq-aer maqngeur. Aqcawq mirkhanqzaq aqghoe tov ghoe nmr. Arnar, mirmaf huiq-aer taev la. Arnar, mirtaev aqnanq khar sar nar, baqpu sarnyaf coeq-awr taev le laer, aqnanq soq khoer khar sar, baqpu sarnyaf coeq-awr taev ma laer. Mqmaq huiq-aer taev, mirmaf huiq-aer taev nar, mqmaq taev ghae maqsaq, maqsaq gar laqghaq tiq daq taqnya laer, mirmaf huiq-aer taev le. Mirmaf huiq-aer taev-aq, mirtaev maqsar pyaqzaq tiq nawq taqnya de laer taq ngaq jeq. Or, mqtaev maqsar laqghaq tiq daq taq-aq, har-euq nyiq muir nya laer taq-eu le. Aernar, har-euq nyiq muir nya laer taq-eu maqngeur. Tavlawq aryaer shar shar-eu mirtaq nya, ghanq nya laer taq le. Aer ngaq jeq, uqyaer bi yaer le laer taq le laer aer-euq nga lawr. Har-euq nyiq muir nya laer aernar, aqjeq, aqjox lof-aer laer laer aermawf dawq nga. Arnar, arnyaf, dawq ghawrsanrkhof jaler nae dawqtsuif jaler-a nar, shaqzizir maqkaq, aqghoe ghoe maqkaq, arnyaf aqcir gur maqtaq, har-euq nyiq muir nya laer aernar, aqjeq laer aer la laer aermawf dawq-a. Nar, mirmaf huiq-aer taef, mirtaef maqsar paeqlar tiq ghaq taq, har-euq muir nya laer taqler nar, pawrkaq jaq laer laer shov dovlar mirma safghawr kanq laer taq-euq ngaq jer. Mirma safghawr kanq laer taq-euq ngaq jer. Nar, mqmaq huiq-aer taef-aq, mirmaf huiq-aer taef-aq, mqmaq huiq-aer taef-aer maqcir ler coer nya laer, mirma huiq-aer taef-aq maqler coer nya laer aer-eu ngaq jer. Lawr, peqlaw tser tiq dav-awr tser dawqdaq daqkar lef-euq lawr. Nar, mqmaq huiq-eu maqcir ler coer, har-euq jeq nae tov nmr laer bawq ngaq jer. Mirma huiq-eu maqler coer, har-euq muir jeq nae kawq nmr laer, mqmaq huiq-eu maqcir ler coer-aq, mqmaq guiq nae tov cir ma-eq laer naeq ngaq jer. Mirma huiq-eu maqler coer mawr-awq, mirma huiq-aq smr nae kawq-iq ma laer kawq ngaq jer. Nar, mqmaq huiq-eu maqcir, mqmaq guiq nae tov cir-aq, maqcir ler nya. Guiqdzaq aqma maeqner jawr nga-eq laer paraer-eu ngaq jer. Mqmaq guiq nae tov-awr maqcir ler nya laer, mirma maqyaer-aq smr nae kawq-iq ma laer aernar, mirma maqyaer smr nae kawq-iq-aq, smr dzaq aqma maeqnav jawr nya laer, maqcir ler nya siq laer aer ngaq jer. Mqmaq guiq nae tov-awr maqcir, mirma smr nae kawq-awr maqyaer mawr-awq. Har-euq jeq nae tov cir nmr laer, har-euq jeq nae kawq cir nmr laer nar, mqmaq tov cir arlov maqkhar, mirma kawq-ir arlov maqjav. Mqmaq tov cir nawr lo nae tov cir ma. Mirma maqyaer nawr-aq lo nae tov yaef ma laer aernaeq-eu. Mqmaq maqcir-aq lo nae tov cir, mirma maqyaer-aq lo nae kawq-ir mawr-awq. Lopov-aq ghar lar mir-iq maqdov nya-eq. Mqmaq lo nae tov maqcir ler, mirma lo nae kawq-awr maqyaef mya. Mqmaq lo nae tov maqcir, mirma lo nae kawq-awr maqyaef mawr-awq. Maqghae nya mya laer aer-eu mirnae, uiqnan keuvni mq luvluv lar-eu teumirnae lar-aq jeq, maqtov cir nya-ir-awq. Mq tov cir lar, mirma maqyaer kawq-ir ma-aer nar, haer aqmyan mir luvluv lar-eu, aqmyan luvluv lar-eu hae. Tiqjeq lof-aer nae maqkawq cir nya jeq, maqkawq cir nya-aer, teugar nae uiqnan keuvni, mq taef maqsaq nar, laqghaq tiqdaq taq, mir taef maqsaq nar pyaq ghaq tiqdaq taq-eu, teu-eu barlar nae maqtov cir nya jeq, mq tov cir nya maqghae nya jeq. Teumirnae aqdui haq yawdaef daef-eu, mqmaq daefle nar lobur smr siq, mirma daefle nar mirtser daqghawq siq jir aer-eu. Arhu baqnae shav dovlar-euq uiqnan keuvni shav maqjir-eu beu teumirnae arsaq maqsaq nya jeq. Zaqnyiq pu tsov-eu nar, nyiq jeq nyiq jeq-aq maqkhanq-a lar. Arhu lawr, aqpoeq lawrlawr-aer yawqha aqkaq-anr sanrkhof tawq-awr daefnaeq-aq, shaqshir maeqdzanq mir teugar ghanqler-euq ma lar. Teumirnae teughaq aer-aq, aqjeq mirnae zaqnyiq pu tsov dae dzanr-euq nar, tiq pu-anr tsawrhaq dav smr ghaq maqjawr-euq nar pu maqyif-a. Tiq pu tsawrhaq dav smr ghaq jawr nae yif-eu taef mae. Aqjeq mirnae aernar, shaqshar ganq-ir nae shaq-ar beuv laer beuv tsawrhaq-ar beuv zaw-euq maqkaq, shav dovlar nar, shav maeqdzanq teu maqnya nar, arhu-aq, uiqnan arnyaf meuq taq meuq-anr jawrle-awr, Kalizaq geufmir-eu gar maqdur-aq, awqyar laf ni nymq nar, aqtov noeq mae. Marmar ni lawrjuif-anr tawq-awr nae arhu-anr sanrkhof tawq-eu nar maqawf-a de. Teuyir aqjeq mirnae, shaqshir naeq dzanq-eu teu nar, teu mae. Tsawrhaq maqyaer maryaer-aer, lawrkhmq shaqshar-ir nae tiq ghaq teu aqbeuv saef-eu maqkaq, aqgeu jeq shar nae dovlar-euq maqkaq, cawqbymr mirbymr zeur-eu laer ma lawr aqkar dawq nar, teu nga de laer taq nar, tsawrhaq khoerghaq garmir ir-awr, aqkuiq tiq mawr tsanr gha ir nga. Aqkuiq tiq mawr tsanr ir nar, daqghawq jir yur-awr, khaqlo bur jir yur-awr gha ir-a. Gha ir nga de laer ngeur-aq nar, nawr mqmaq luvluv lar nar, nawr luvluv taq lar. Mqmaq luvluv lar, nawr luvluv lar nar, lobur smr siq ngawqtaeq ma, khaqlo aqkuiq-anr gar, aqkuiq kawq nawr nae taf laer yaeqsaef ghae nae, aqkuiq-anr gar bae aer-eu nga, aqkuiq-anr gar ir naeq-a. Tsawrhaq nar beu shaer doqpanq, doqpanq khoertav gha janr-a. Nar, mirma luvluv lar nae nawr taqluv de. Mirma luvluv lar nae nawr luv nar, mirtser daqghawq smr jir, daqghawq khoer nae gha kar taeq nga. Khoermirnae, tsawrhaq khoerghaq khoergar ir-euq, khoerghaq maqshir-eu khoer-aq, terluf dovlar-eu nar, arhu-euq zanrsanrkhof, cawqbymr mirbymr zir-eu teu maqnya nar, pu mq nya-eu nar, arhu zanrsanrkhof, nuijeq nuijeq maqnya-awq. Shaqshir cawqbymr mirbymr zir-eu teu nya nar, aqcawq pu bae maqgha narhaq ir-eu mirnae, aqcawq bymr narhaq ir nar, ngaq zaqdeuq jawr ciq paq-awr nae, aqjox jawr-a laer gha narhaq ir nae, khoerlof nga. Mqga lobur smr siq ngawqtaeq nya laer ngawqtaeq-aer nae gha of lar nga. Mirtser daqghawq smq jir kar taeq ma de laer kar taeq-aer nae gha of lar nga. Mqmaq luvluv lar nawr taq lar, mirmaf nyiq nyiq lar nawr nyiq nyiq laer aer nae, tov-aq de, cawqbymr mirbymr zir-aq teu nya-awq, geuf nya mae. Arnar, awqsur ngar aer ma-awr, mqmaq huiq-aer taev la, mirmaf huiq-aer taev la arnar, mqmaq tov-awq maqcir ler, mirmaf kawq hawq maqluf ler-euq mirnae, arnar, mqmaq taef-aer jav ghov maqsar nya-e laer, mqmaq maeqnan har-eu nyiq muiq ler jaeq cawle nmr laer paraer-euq nga. Mqmaq taef-aer jav ghov maqsar, mqmaq maeqnan-aq, caernae jov khoeq dov smq pi cawle ma laer, mq-eu maeqnan jov khoeq cawle-euq nga. Mirmaf huiq-aq, mirmaf taef-aer jav ghov maqsar nya laer, mirmaf maeqnan har-eu nyiq muiq ler jaeq caw nmr nar, mirmaf maeqnan-aq mirmaf taef-aer jav ghov maqsar, mirmaf maeqnan-aq uirlawq cawle ma laer cawle-euq nga. Mirmaf maeqnan uirlawq caw-aq, uirlawq taef-aer yoer ghov maqsar mya laer, uirmaf maeqnan har-eu nyiq muiq ler jaeq caw nmr nar, uirmaf maeqnan lolawq cawle taef-a laer cawle-euq nga. Lolawq taef-aer jav ghov maqsar nya lawr laer, lomaf maeqnan har-eu nyiq muiq ler jaeq caw nmr laer, lolawq taef-aer jav ghov maqsar mawr-awq. Loghov maeqnan-aq ngaq lawq cawle ma laer, ngaqshaq par cawle-euq nga. Arnar, nyiq dawq laer caevpov ler nmr, teunar ircuf khaeq-anr ir. Arnar, mirmaf huiq-aer taef-aer-aq mirmaf taef-aer dov ghov maqsar nya laer, mirmaf maeqnan har-eu nyiq muiq ler jaeq caw nmr nar, mirmaf maeqnan sanq cawle ma laer, arbawr cawle ma arbawr. Arnar, mirmaf maeqnan sanq caw-aq, sanqma taef-aer dov ghov maqsar nya lawr laer, sanqma maeqnan har-eu nyiq muiq ler jaeq caw nmr laer, sanqma taef-aer dov ghov maqsar nar, sanqma maeqnan-aq nirlawq cawle taef-a laer, nirlawq maeqnan, nirlawq taef-aer dov ghov maqsar mir-a. Sanqma maeqnan nirlawq caw-a. Nirlawq maeqnan har-eu nyiq mur ler jeq caw nmr laer, nirlawq maeqnan-aq, hawlawq cawle ma laer, tiqjeq tiqjeq laer tov cawq-euq nga. Teumirnae, siqnya deuq-aq, lanqler-awq. Maqsiqnya deuq-eu nar, siqnya lar-awq laer, ngar khoerlof aermawf-eu nya. Mqmaq taer jav ghov maqsar, mqmaq maeqnan-aq, caerler jawrkhawf uqduq smq pi cawle ma aer mirnae, mq-anr dzoeq, mqdzoeq, mqdzoeq har-eu nyiq mur ler sheur-a laer, mq-anr aqjeq dzoeq lar, mqdzoeq uqduq smq pi tanq-anr nar dovlar-euq nmr, uqyaer tanq nae lar taef nmr, mqmr nae lar maqnga, uqdmr nae lar, uqdmr pi nae, uqdmr nae bi yaer taef-a. Khoermirnae uqdzoeq uqduq smq pi nga. Nar, mir maeqnan aqjeq caw nmr laer, aernar, mir maeqnan-aq, uirlawq cawle taf-aer-euq mirnae, mir-anr dzoeq mir dzoeq har-eu nyiq mur ler sheur-a nar, mir dzoeq-aq mir-euq aqyuif tsaqpov le laer, tsaqpov dzoeq-eu nga. Tsaqpov khoertav mir lawq maqjav, mir khoertav tsaqpov dzoeq ma laer, hae, tsaqpov nae dzoeq maeq lar. Nar, uir dzoeq uir dzoeq aqjeq-a nar, uir dzoeq urluf smq pyur laer nmr, uir dzoeq nar, urluf smq pyur laer aer-eu jawr, urluf smq hawr laer-awq aer-eu jawr, aer-awq aqgeu jeq aer-awq tsaq ler laer lar. Lor dzoeq lor dzoeq, lor dzoeq nar, lor cu siqdzaq laer aertaq-euq mae. Arnar, ngaq-anr dzoeq nar, ngaq dzoeq ngaq ma danr le laer nga. Aqcawq nar beu par can laf-a laer nga lawr. Aqdui-a nar ghaq ma danr le laer nga. Ngaq ma danr dzer khoertav ngaq lawq maqjawr-a. Arnar, sanq-anr dzoeq-eu sanqdzoeq aqjeq-a. Sanqdzoeq uirnav paf car le laer aerdeuq-aer, uirnav teufleuf haeq-eu tsaq dzaeq-a. Sanq-anr dzoeq sanqdzoeq nar, sanqdzoeq uirnav teufleuf nar, sanqma teufleuf bawr maqdzoeq, sanqma bawr teufleuf dzoeq le laer teufleuf dav-ir-eu, tiqjeq-ir maqghae mirbae arbawr arhuiq ghawq teufleuf nae dav lawr ghae-eu, sanqdzoeq nar uirnav teufleuf-a. Teumaq mardzaeq-a. Sanqdzoeq uirnav teufleuf. Arnar, ni-anr dzoeq ni dzoeq har-eu nyiq mur ler sheur-a nar, ni dzoeq nar puni lor ghor, puni lor ghor khoertav ni lawq maqjav, puni lor ghor nar dzoeq. Khoermirnae, arhu lawrcif ngae-aq, jeqzaq jeq ganqcu taq-euq nar, puni lor ghor miqdzaq maqkhaeq-eu, teumirnae maqkhaeq-eu. Arnar, hu-anr dzoeq nar, hu dzoeq nar, hu jav baq pyur laer daq lar. Hu jav baq pyur, arbov duq taef, arbov duq taef jawr nae arbov duq taef jeq. Khoermirnae, ni dzoeq nar puni lor ghor, hu dzoeq nar, hu dzoeq hu jav baq pyur laer tanr daq lar. Arnar teugar nae nar, arnyaf aqjeq mirnae dawq heu dawqtov ngaeq-eu aernar, arhu arnan pu dzoeqma maqbaw, dzoeqma ka ngae-euq dawq-a. Aqjeq mirnae, pu dzoeqma maqjawr nar maqdaef nya-euq. Pu muiq yarzir tsov le, dae muiq yarzir jan le laer, pu tsov-ir mir-aq, pu jav muiq gha nae-aq, pu dzoeq maqjawr dzoeqma maqjawr nar pu maqtsov nya-euq mirnae, pu dzoeq aqghawr dzoeqma tanrdov lar, khanq dzoeq aqghawr jawrbar tanrdov lar-euq nan. Ni dzoeq ni jav laer ghawqmya ni dzoeq, dzoeq nga lar. Sanqkhanr armawf-aq tanrjav maqdzoeq jircoer-a, dawq teu maqaer jircoer-a. Mqdaef mirdaef daef laer ghawqmya kawv jav haeq, tiqkawv tiqkawv laer li nmr. Ngar nar shawr jav ni, teu, mq maqtov cir nya mir maqkawq zif nya-euq teugar nae taef yawkawr kawr laer lar le. Arnae, tiqkawv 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 laer ir, tiqcaev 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 laer ir nar, ghawqmya jeq jav, tiqnan uicuiv cuiv laer jav maqngeur nar, tiqpov taef maqyur kawv nya, tiqkawv tiqkawv maqcaev kawv nya. Teu nga de laer ngeur taq nar, uiqnan jar-eu aqjeq mirnae jar-eu-awr, arhu aqcawq tsawrshir mawrma gaqlar nae aqghoe ghoe, aqjeq jeq nar tiq ghaq ter-aq, zaqsiq tsawrganr tiq ghaq lawr ganr ma, tiq ghaq lawr lof ma nar haeq heu, nymr ngar aer heu pov laf, heu narhaq laf, khoermirnae teutsaq-awr lar le. Arnar, aqjeq mirnae ngar, mqdzeq mirjeq jeq, mqdzeq mqdui tsuif pi mirjeq saqpur, tov gharjeq taq, puq bae gardov lar-eu laer jeq jeq lar, purdzeq-aq purdzeq, aqghawr, purdzeq nar aqghawr jeq ma ma de laer, pumuiq yaryir tsov le, daemuiq yaryir zanr le laer, jeq ma maqjawr nar pu maqjeq. Uqnan aqdui kalizaq geuf-awr, aqdui khofdawq zaqlanr geuf-awr, saqlaq maqjawr nar, pu maqtsov nya lawr. Arhu jir tov nga. Aqjeq mirnae tov lor laer aernar, ngar ngamaf saqlaq-aer naeq dmq ma. Nawmaf-awq jeq ma mae. Tiq ghaq taef jeq ma, jeq ma aer-eu taf yawbanq mr yawcawv mr, ghanr bae jeq jeq ma, ghanr bae nyaeftaeq-eu jeq ma mirnae, saqlaq-awq jeq ma, aqda khofdawq-awq jeq ma, saqlaq lor-awq jeq ma, miqcoq paer shuir-awq jeq ma, jeq ma aer-eu taf jeq taf, ghanr bae jeq mirnae jeq ma. Khoermirnae, pu tsov nar, aqdui-aq, nymr nar, saqlaq maqjawr nar, jeq ma maqjawr mae lawr. Arnar, arhu nar, lawrkiq-anr ghae nar jeq ma jawr nae, jeq ma par jawr-awq. Tiq ghaq lof siqnya-eu, khawr tsov smr siq tsov nar, oeqlanq ciqdanr nya lof-aer, tsawrhaq smr ghaq tiq ghaq lof maqsiq nya nar, pu maqtsov nya. Aqjeq mirnae maqtsov nya, maqsheuq nga aer khoer coqbymr tser jaeq, maqpuq le jaeq puq le, maqmawr jaeq jaeq mawr le mir-anr, teugar bae, arnyaf maqjanr nya, maqnyaef taeq nya nar, pu maqtsov nya-eu, aer tanr nae daq nar, maqsiq tiq pu tsov-euq le, maqnya tiq lanr lof-euq le, maqsiq tiq pu tsov-aq, pu tsov smr mq kur, maqnya tiq lanr lof-aq, lanr lof smr mq cawq laer aer-eu, yawqha pu yawqha gha lavdeq-eu mirnae, tsawrmawq smr ghaq gmler nae, bawqdzaq-anr nae, tsawrmawq smr ghaq nae uqduq pir nae janr-aq nar, daef guq lar laer taqnoeq daef maqguq-a. Aqjeq maqsiq lar laer maqnoeq-a. Tsawrhaq khof pi ghanr pi aer-aq, tiq ghaq taef-aer mq pi nya, tiq ghaq taef-aq maqjanr nya. Aerkhawf, aqbawr tsawrmawq smr ghaq gmler nae, hawr, heulof geuf cif mae, zaqmiq zaqjawr arhu ba nae heulof daefkar le nae heulof geuf nmq ma, heulof tanq nmq ma. Hae, awr, muiq mae, muiq mae, jaq mae. Hae, khoernar, baeq ler, ghaq ler aqjeq-awq. Maqngeur nar arhu nar, iq, khoerjeq nga-aer, khoerjeq nga laer guv nga, ngaq dawq heu dawq guv geuf nae, nya taf nar, yawqha pu-eu tsawrmawq yawqha gha maeqnaeq taq nga. Maqkeuv lar khoer nae, nawmaf iq, heulof-aer heulof-aer taq-aer, pu tsov-aq nar, ur, geuf nya mae, geuf nya mae. Aqbawr tsawrmawq smr ghaq nae guvler nae, geuf nya mae, khoerlof mae de, khoerlof mae de laer pi caev-aq nar, maqngeur nar, aqbawr tsawrmawq smr ghaq nae nuima maqtsaq, nuinoeq maqtsaq-aer, aqlof beu, aqlof beu laer aer-aq nar, puqsav-awq arnyaf ghaq lar, puqter-awq arnyaf ghaq lar, ghaq bi kawv mae de. Aqbawr tsawrmawq smr ghaq guvler nae pu tsov-aq, nymq-mr Kalizaq ghanr sanrkhof maqkaq, arhu aqpoeq aqbawr zir bae tsov-eu maqkaq, tanrjir-iq mae. Aer, ngar laqbuiq aer gaq taq le maqtseu dm laer, tsov khof-eu maqtseu dm khoerghaq, tov cif nav taef-eu ghae nae tov cif nav taef-eu khav-eu tsawrhaq mirkhanq khawf nan yaq piq tiq tsawrhaq khoer, aqyawfmaf nar lafsav pyaeq laer nga, sanqbof yawrdov taq nga. Aqbawr tsawrmawq smr ghaq-eu dawqtsuif laer, nar khoer bo dawqtsuif ngar ngar-awq. Aqyawf yasiq jawrgawr byan mirnae janr taq nga. Khoermirnae aqbawr tsawrmawq smr ghaq bae-aq, nymq-mr Kalizaq geuf-awq narhaq, uqdawq geuf-awq narhaq, aqjeq-awq narhaq, heulof lor muiq-aer lor, heulof lor muiq-aer lor. Hae, miqsawr-eu ka iqdaeq iqcaer lar. Hae, miqsawr-eu ka iqdaeq iqcaer lar. Zaqguq juir ler-euq tsawrhaq jawr nar, ngar mirnae ghawq jeq ngar laer, ngar khaqdzerzaq nae mqjawr maqya laer, ngeur mae ngeur mae-aer iq nga. Hae, ngar sheuqmawf-eu aer-iq nga khoer, hae, ngar zaqguq mirnae, bi ghawq nar ngar sheuq ma. Arnar aqbawr tsawrmawq tsawrhaq nar maqsheuq nya ir nga, maqyur nya ir nga. Arnar taqghawq de, taqghae de. Hae, nawq-eu zaqmiqzaq lawrghae mqjawr, nawq-eu khaqdzerzaq lawrghae mqjawr nar, hae, laer yaef cuf mir-euq dawq-a. Khoermirnae aqgeujeq, saqlar nae aqgeujeq ghanqlar-awq. Tsawrmawq dawq ngaeq ngaeq-a nar, yawcawv mqpar ngeur-euq mae. Khoerlof khoerlof taqmr de, taqshar de, laer, hae, maqngeur nar, nawq ghawf ngar myavjuir juir, ngaq ghawf nar myavjuir juir nar, ngar nya yawkaq maqtsaq ler ngar le, ghawq ma le nar, ghawq ghawq yawkawr ghawq le. Hae, khoermirnae, teu yawmuiq muiq-aer, aqgeu pu-awq ngir, aqgeu dae-awq ngir, miqshu paershuir-awq ngir, aqjeq-awq ngir, tsawrmawq narhaq beu. Hae, nymr aqcawq lar dar bav gar mr aqjeq mr-awq ni, hae, tsawrmawq dawq-anr juqler juqler shaq ma. Tsawrmawq nar lavpyav paw maqjav ir nga. Lavcawv paw maqjav ir nga. Taqghae, taqghae laer aer-eu nar, arnar zaqguq nar tiq ghaq tir ghaq myavjuir juir nawr, tiq ghaq nar tiq ghaq myavjuir juir mirnae, mirdaef cawv mawf, mirdaef shar mawf. Aerkhawf-awr ngar heulof ja nga nar, kaqgeu mir aer-eu deuq, yawdoer deuq-anr ca le, yawdoer deuq-anr, yawmuiq deuq-anr ngar hawq maqjav laer. Saqlaq-or, ngar saqlaq mae, anaeq khof ma. Nyir ma, uqna, nyataf nar yawshuif shuif-aer tiqdeuq par japar-aer siq. Aerlawr, nyataf nar, aqbawr par japar ma jer de. Nyataf nar aqgeujeq-eu garkawv jalar nga laer nawmaf, yawmuiq par naqbawr coer-eu ni nar taq nae arlawr. Maqngaer ni, nuima, aerlawr, aerlawr. Aqbawr nae aer-eu dawq-aq, zawr mar muiq-eu dawq, zawr mar naf-eu dawq arlawr. Aqdirmaf-euq nanqshaev ngaer dzaeq arlawr. Aqnymr zir daefle-euq, aqnymr tsarkhaq daef-eu deuq-anr dzaeq, heulof ghae dawq par zaq gaq beu-awr bawr. Teumirnae, aqbawr-aq, maqtaef nya dzaeq-ir tsawrganr-aq, ar-eu zawr mar byan-awr kuf mir-a de. Arhu ba-euq tsawrhaq tsawroer mirnae lawr. Teumirnae maqza gaq keuv-eu jeq maqza, maqza narhaq keuv khawf ni dawq yawshuif-aer za narhaq haq mir-a lawr. Khoermirnae, noeqtmq taq-eu nanqshaev deuq lawr, dzawgeuf nyani laer heulof-aer noeqtmq ma. Aqkaq-eu tsuif, aqkaq-euq tsawrjeuq-eu ca maqbi byov-ir gharduq arlawr bawr. Aqkar paw-aq, ngar daef hawr-eu tsawrhaq laer-euq tanqpanq yaqyar aqma dzoeq ngae guirbeuv-euq khoer janaeq ma. Aerlawr, aerlawr, zawr mar car mir-a. Aqde, aqde. Tov taf nar, kar nar pov, aqgeujeq garkawv ja laer bawr. Daef hawr-eu, naef hawr-eu tsawrhaq laer beuv-eu, tsawrhaq hawr naef laer cae-eu, sharmawr sharmir nar, nyamawr nyamir, sharteuv teuleuf, teuleuf nar, arbawr bae dzoeq mr nar, arbawr nar teuleuf mr bi dzoeq laer, tsawrhaq nar shir nae naef bi dzoeq ir mr nar, naef-aq shir nae tsawrhaq mqdeuq lar laer dawq naq ter-eu ja nga jer. Naef shir nae tsawrhaq mqdeuq lar, tsawrhaq shir nar naef pyeuf-eu ma, teukawv janaeq ma. Aqde, kar nar pov heukawv janaeq ma jer, aqyuif nyir deuq-or. Teumirnae, kar nar jawr-anr maqeur taf nar, kar nar sarpaeq jawr-anr heukawv nawmaf-anr dae-awr nae bi ja-anr nae pyaeq-awq ma de.